Okay, today is June 27. We're right outside of Tring Village at Brae, and this is Leo Amu. He's going to be showing us how to make a fish trap, and the time is about belo. It's about noon time. Okay. Okay. You ready? Ren te singe. Be yabe ren te pe mo materi di mo me. Di muq yumbo yembe ren kin wute buagi yembe ren si mare, muq nge irine nge koku nde pu si ur ren kateri, se muq nge yumbo ren kin yembe gad. Be yumbo ren yembe bidiny kin te ni kwau sumi pe yumbo ren yembe bidiny. Kwau se, sare te sare numbru. Numbru pe be ren taq bab. Pare po po oti omo pawo di singe di nase, anene nase. Di oti pare po po wiye pe pawo righe. Umo ni kin mir te pawo. Di umo ni mir riq ningg rindi di singe pe rir ruso. Tedi pateri pare po di baj pe. Pugri bu muq nen tenge singe kiyi yembe gidig. Kiyi yembe gidig pre, dobu di wo mune yembe gidig. Di wo mboto kin. Ni umbo pe tende di umo rir ruso pu yeru, oti pateri. Pugri muq nge kiyi ne yembe gidig. He's wrapping the Muq nge sare ure gab, karo tuqui. Tedi aye di ko nase taq gab. Okay, sama mo lista tu. Muqdi sare ko nase taq gaib ko. Omo ko wi aye mune, pau sumi aye mune taq gaib. Tetene ko omo kawo. Di singe wo mune yembe gidig. Muqdi nge bede bede yembe gad, se nge wawa yembe gad. Di oti omo sori bo on. Tumodi. Sudah. Muq nge yembe gad gad ne, omo segi ne. This is the head, you call it the ngawu. Singe ngawu. Singe ngawu. Nen te singe ngawu. Di ni nyamb aye be wand Tan pe nyamb raq te be pari singe kiyi yembe gidig. Ni kiyi wo yembe gidig segi ne. Wo yembe gidig di ni wo pe ke di no yende ne bigadi no. Pugri ne kawo mase yembe gidig. Di dobu nganye keri naso, omo ko uno di singe nase. Singe di anene nase. Muq nge nen dobu ko nase ure gab pre di. Di nge ki mune pe kawo. Di kawo. Te nganye, ni kuari kin te nganye, yembe ire de bab di si pend pawo. Udi te wute rupu yembe mand di pugri. Be wute priprine yembe bad kin te kin. Sen ramutu segi. Muq sare juju gad, sare pai nasep na juju gad di. Aye juju gad di na cham ta bure gab omo ko uno. Nge yembe yumbui nganye. Di ngo yeu nganye. Ngo yautan kin sunyi tuqui segi. Nge yembe gad gad bu ko ngembo wa. Ngo war ju war te sim so ngembo wa. Di nge si ur ren on pina mundi. Ngo wo yautan. Tripod to hold instead of holding it by hand, to get down the background noise. It's raining. Yumbo yabe sir kap pre yon. Nge ne gab, ngo wandi oti yo ngani tera. Ulu ngai bon nge sir kap pre bon ngo wandi bre una pre. Di ngo uwo. Oti wandi muq di ai pai ne juju wand. Mbo yembe ai cham tena on di ne juju wand. Muq eny nen ko na kin nen ten. Otiwo pugri ur powi di gawo buso, pugri gawo buso pu umo mandi men gri mar mo di mo. Singe aye di kiyi wo mune be bri ki te umbo pe na no pu yenu. Otiwo di be gro bad mi ma, omo gro bad di righe, omo pate righe. Taq pugri kin. Nen ni yembe taq pugri. Oto eny wuse o segi. Oto eny irkwa. Oto eny na ogbe irkwa di kine gawo buso pu yewo. Tete kine be. Te ningg bu nen kiyi pu bidig. Kiyi pu bidig te ningg oto eny ir pu me praq so ye. Eny ir pu me praq so di ni kine yenu. Au sam praq we pre di kine yenu. Baj kiyi kin pugri. Okay, tedi tama gri pugri umo te im. Tamo no yeru. Nako yumbo aye kare gadi. Muq nge sumi aye pagdi di pi kari nage. Pi kari nage pre di en ko di ngo oni di ni pugri yeu. Te ningg bu nge nto na bu nge sumi u sabi gidig pre. Segi ne mini mesen ka puri nge ne bu kari wo. Te piniri di ndir ond di nge pugri si ur gad kin te ni rundoq. Pugri bu nge ko. Wasi yautan ni boya banding pede. Simi panan. Mudi na mudi mena wati. Pata nirian tedi. Ngo tatu biya yo tedi. Ida wai wati. Ida samere. Muqdi nge. No wa na yembe, na segi ne yembe. Segi. Segi bre bre yembe gad ngo u. Was yautan nge pudi segi bebe. Si ur wand kuari pudi nge bre bre yembe gad di. Ngo so o yautan tu. No water went the big way. Ni nema. Nge wo rine namb. Nemai e nu nyamb kuraq kin wo te ni, ni si ur ren ni ne namb. Pudi ki sedi wute buagi te kin te ni ghabe mand. Nge irine nge koku ana pas, nge koku ni yumbo ren kin yembe nand, nge ni nde si ur guqod, nge yumbo ren kin sonyi gad. Wute nganye buagi te ni ko ane mas segi, kiyi ane mas si ur te kin muqond segi bu ni ghabe mand. Nge irine ren kin ne gab. Di nge wo ne maya ne ni ren kin ne namb. Ni si ur nand. Kind of like weaving. Bati nyinga pende. Te ki te pugri bu. Yi te pugri. Muq otiwo nge eny erkwa di ngo undo ni ni kin nde yenu. Muq eny wut nase ni gre, sumi wen gre wew di ni yeu nganye. Aye karaq wu. Au sam pugri karaq wu so omo kawo so, tedi ni gre wu, ni kin ne yeu ye tuqui. Muq ni kin ne yeu tedi ni dip ne ne prara mo yumbui mase pugri bu. Gire te pepat mase mo kanjo mase. Ken ngo yeu nganye, ken ngo yautan, ngo yeu nganye di. Segi, segi, segi. No yembe yumbui gua, segi. Te nganye, yembe bin bigad pre. Te yumbui nganye segi. Muqdi pre pre, muqdi nge dugu nen su okerino. Di nge eny erkwa. Di ond di ni kin ne yeu. Muq te ni kin ne yeu tuqui segi. Muq nge dugu su okare, muq ni yembe gidig kin dugu muq ni su okare di, eny wen erkwa. Oti cep wen segi ne, tedi bure wus, pugri bu nge pugri pugri ni gre wund, oti bure wus eti segi. Muqdi nge eny erkwa. Gre wund. Gre wund pre. Muqdi ni wubus ti segi. Muqdi gre wund pre. Wen. Wen te ni umo, at. At te ni kwandi woju ni gawo wen nde mar mo tuqui. Wiye umo te ni rende rir ruso tuqui. Te ningg ni nen kin aye yumbui, yumbui kin yembe bidig di wiye umo yumbui kin rende rir ruso tuqui. Muqdi pre pugri ne, tedi nge pau sumi aye ne kitaqwi. Di ni kiyi tep ne yembe gidig.